En esta época queremos ver sonrisas y no heridas. La pólvora puede parecer inofensiva, pero una sola chispa puede causar quemaduras graves, afectar la vista o dejar marcas para siempre. Protege lo que más quieres, no uses pólvora y no la permitas en casa. Mantén a tu familia segura y comparte una celebración tranquila y sin riesgos. Si alguien resulta herido, busca atención médica de inmediato. La pólvora no es un juego. Un mensaje de la EPS Indígena Anas Wayuu. Juntos gestionamos salud. Vigilado Supersalud. Maa'ulu yaa su'unnaa joolu'u talatüin wayuu, nnojotsü kee'ireein waa'in wane ayuulii, wane mayeeinwaa. Tü osote'ennakat su'unnaa joo maa'ulu yaa mi'irakat, türa eere waneeshia ne'e nüchüitte'in wane jotüshi, eesü süpüla mayeein wane jintüi nütüma, eeshi süpüla jotüin. Türa eesü süpüla wattain saalii kasa alataakat nümüin, kasipalainjachin nia waneepia sütüma. Jaa'inmajiraapa joolu'u wane'ewai jukua juulia tü osote'ennakat süpüla anainjanain jia, anainjatüin jüpüshi otta anainjanain jia talatüin jaa'in ju'unnaa ekawaa su'unnaa joo tü mi'irakat. Jaa'inmajiraapa suulia eein kasa alataakat jümüin. Jiiraka'apa sümüin eere wane jintüi eekai ishain, nuwate'ennamaata süpüla ni'rajaanajachin maalü. Tü osote'ennakat nnojotsü wanein shaitaa. Pütchikat tüü sulu'ujee EPSIkat Anas Wayuu. Jiakana otta wayakana, achajaajiraashii wakuaippa süpüla anaa. Otta anajüna aa'uchii wayuu natüma na anajüliikana saa'u anaa.